Te u lana e kia koe ni. Ke pia te sio mo ke kia. Ko e, ka ke pā, ke kia o mea kasi. Sure. Ka ko kia na. Ko mea ko pā pē ia, ka pē ko a au ke ke hoko ko e ka, ka kau a ni ko ko na mea, ka mea ke ke ngai vare, ai. Pia mau ke ke ngai vare, ko ka pau ko mea ko ke ko a au ke ke taki. Pea ko e meʻa ni ma ko e taʻa tene ko. ʻO kore ke kau maʻu ʻa ka ma so ke kari ka ma pe ka e. ʻE kau e ne. ʻO kore ka mo tolu ka ma kani. Mo tolu ka ki mua. Mai. Mo ngau. ʻO fai ha meʻa ke sio ke fai. Ko e meʻa ko e ke ʻo ʻana ʻi ʻapi ko e nipa ʻana ʻo ʻana. Mo tolu ka na toki kau mai e taʻu ni ko e ke ʻana ki ʻana ʻino, toki ʻosi mai mei a ko e taʻu ko. Ko e fanga ko ma tō tua mo ʻomi he pō ko e nika ni ake mo ki ko lea, mo lea. Ka ʻo pia pia ko ʻo ua e ʻo ko ka ʻo mana ke ke ka ʻo mo tua ke mo tolu. ʻO sai ke ka ʻo ka. Lea ua. ʻI lea kiko, ka kiko lea. Fou mo ko ka kiko. Ka ko ke kia o kiko ki le, kia ka fou, ka sio na. Ko mea mai me ka vei mai ka ki vei ki ko ko ni. Ko hina na ka ke taha ua pe ko e mo konga, ko a maka ka ki vei. Ko i ko ni ke ia e ua na e mahino ko na mo ki vei. Ko muka ko ko vai, ko no ko kai a ko e tama ko, ko kai a ko e tama ko, ai ko mea ka tau. Pe ko ko ia ki pe, pe mua ki mua, pe mua ki mua. Ako, ko ka ka la ia ki ko ke ka vei na ko ia ka na ka ka. Taimi ia ko. Ko e taimi ia ko i ko tama ia ko e ko. Ko e ke toi roi e taimi ia ko. Kai ko ka tamai, kai ke aki aki ke ne ako to ake. Mea ko ke pasi ko mua i u ko ka ka ka. Ke lo to ko ke aki aki. Mea ko ko to. Ko ke to ko ke tu ko aki. Pea ko e taimi ia, ko vai ke tau ko kama. Ange to ko ngai tau te pei te ko ni mo ki na le tau kama. Neongo mo tapaʻaki ʻo ua. Ko hono moʻoni ko ana ua tatu. Ko e kape ina, ʻikai tonu ka io, ʻikai tonu. ʻO vau ke mene te tau mene, ke tau a taina, toko taki ke tui, toko taki, toko taki, toko taki. Ka ka pau ke te kei tonu ke tui, toko mā kua, toko mā ri, ke tau a taina, toko taki. ʻA mea ke fai. ʻO mea ko ke fai ke fai ni, ʻi ka ka na, ke la. Ka na ki mei a, ka mai ko e fua e. Ko e kai ko e fua e ka mai ko e fai. Sai ane ki ia na ko, sai ane ki le fine ko. ʻO kai ko na ka la na ko ke ke mai ko ka ki ko kai. ʻO mea ko na ka la ku, si o ke ke unga na ki ka ki ko, si o ke ke unga na ki ka unga. Ko e meʻa na sai ki ai. Ko e meʻa. Tuku kehe kai na ko sai meʻa ko sio koloa, ko e meʻa na sai ki ai. Ko e tuku mālie, ko e koloa ke ke lai, ko ia he ʻapi, kai maʻa maʻa kau sēni. Ki lai, ko e ai, ka na ki ai. Ko e peke una ke mahi, ko e tohi ʻapi, mo ia ko ia ko. Pea, ko fai ka pau pau ka. Ko e meʻa ko ke ke fili tau a kai na ko taha ki o mai, ko e meʻa mo on. Tau sua ko ko ke ke meʻa kua mo ui ke fia. Tau ke ke fili mai ko kai ke ke fia, e ke ka no ke mo mi. Sa te ka mo mana, mo ke fia na ko mai. Ko ʻio ko ia ko e mete ʻio ko ngā whakala. Kai ko, kai ko ʻio ia, ke no ko mai. Ko ʻio ko e kai ko e mi mo mana ko ka. No ke pea mo sa, ko ʻio ni mea ʻo ko e rata ni e ko sa ia mo kala ka te mo. Ka ko taimi ni te mo ni sio sio le ni pa mo la. Ai ke kau ko sa ko sa be mo fili. Kau ko kau mā kamata, kau ko kau mā te te ni mo fili. ʻO ka tua ia ke nau tawa, ko kai te ke fili. Ai ke nau kau, ai ke ako nau le, ia fili ko te koe. Mo pau, ia spot, ko le ka pa te le no ka ko te kau. ʻIkai. Ko e ʻaho ko ē, ʻe kupu ai ko hoku mata, ka ke lele ai ko ki ʻapiaki, ko ka o kai ko ki piko ia. Ki ko e o kai ki. Pātele, pāpā, ʻoku taku mai, ʻoku kau e toko mai. ʻE ko e meʻa ʻoku ou tau kau kau. Te ke hanga ʻo fai fai ʻo mātuʻa, ke ʻaho e taʻa kai koe, ʻo hai mau i ai, mami mo te. ʻOku te ʻapo la pake. ʻOku fiemaʻu ke tau kau ake e tui. Pea ko e mau karakoa ʻoku kau au he toko ni ʻoku kau mau te fine, ka mai fare i, ko e kakai, ko e faifekau, pātele, pātele, ko e kakai he kōmuni ʻoku ke kau ki ai, ko e lata ki te kau te, ko e mau karakoa te mai, ka ko e kakai ko e kakai ko e kau. Ko e tau karakoa te te ki mua, sio ane ko e pere mea ko e sai ki a koe, ka ke ongo te ki fie te, ko e fai te mau. Ka ko e kau. ʻA ia ko e meʻa ko e toko ni ko la. Ko e loi, ko e meʻa ʻi ko taha ia e kai. Meʻa ko e loi. ʻOku ui meʻa ko e loi, ko e meʻa ko e ʻe. Ke mau fai kau ki ʻe, ko e meʻa kai, meʻa kai ʻe. ʻE, ka ko e meʻa ke tau ka ko tau ka ko e fine. You are precious than gold or anything. ʻOku ke mahuʻinga mei he ʻosi ʻo e lama kai. Ko e ʻene nele, ko ʻene ʻosi. Ko e pau ko e. Ko e pau ko e ko e kimoutolu he taimi ni, ʻo pau ko e kimoutolu he taimi ni. Fēnga i te mapu o tuʻa he ʻomo. Ko e emotions ko e meʻa ia ʻoku faingataʻa, he ke fuhu maʻu pē koe mo ia. Ko e fāpiki atu ke ʻita he ko mātuʻa la fāpiki, ke ala ke lau ko kau mātuʻa. Ko tau ko ko kau mātuʻa, ko ʻalu ki ʻapi, ʻalu ʻo fanu ke mātuʻa, fāpiki ko koe. ʻAma tu kia hai, ʻama tu kia hai. Ko e kolosi atu. Ko ke, ka ko kau kaka ko hau mai e ni pau. Nofo atu e spam, nofo atu. Fai ʻa e tī. Mo tuai. Sio mai ko e ui, sio mai. Lo ko fai e tī. Kau ko papa ko te ma. Ua, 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 ei. Ko ko te ia. Ko ni mo. Ua, ko na pa ka to ka lo se. Ko hai ua. Ko se i, ko hai se i. So, ia, ko e, ka, ko ni mo na ko na pe, ia, ia. Ngalo ia, ka. Ui ke ua ni ka. Ko e fai ko sio ki mi ka ka. Ko e ke toe ʻalu mai ka pa, ko e tulo ni. A, ko e tau pe ma. Sila o si mo ko mi a ko ko a ko le ka si ki pa te ma, ia te ko. Pani ko pe ka o ko pe ia. Pani, te ki pa ko ia ko. Ko ko kilo ia on, o ko ko pe o ki pe. Ko ki pe ma we o sisi. Ko e laptop we, ko e ki computer sisi. Ko e ki telefoni, so mai ko, wale wale, a ko ki telefoni. Ka ko te ngāue, ki loia misi. Ko te kama. Ka, ʻoku ʻaonga ia, ʻi he kuonga ni, ʻi he koe me, na ka lata e. Ko e meʻa ʻoku fai ko e ʻa kimoutolu, ko e ʻaki fakapotopoto pē. ʻOku ke koni mai ko ia, ko ia pe internet, ʻo, ia ko ke sitoa. Mo tolo na internet, telefoni, e meʻa, ko e sitoa, ko e pito, ki a, ka ki lava ka ia ta o. Ia meʻa, ko ke ʻahiʻahi, ki ta i. Ko ke ʻoku ke ke ka ko. E au na me ia ni ki a, pe ina. ʻO ʻai ke ʻai ha meʻa ke ua. ʻAi fakafuofua pē. Ka ke ʻeva, ke ʻeva fakafuofua pē, ke mate ʻeva. Ke ke ʻeva ke kau ta, ʻe ko ke ta. ʻE ka ke pau ka ta ʻalo ʻalo ʻeva. Ko hamo mea ko ʻeva ke pau ke toi ʻeva. Ka ka ke ʻeva ʻi ha ʻoua. ʻE ka ʻe ka ʻe ʻo ia. ʻO toi fakahoa ka ke. Fakahoa ke. Sio pē ki he kau lātaki ko. Ko moutolu ne mou hoko atu he ngāue. Ko e lau ʻa e moutolu ne mou hoko atu he ngāue. Fou. Fou mo e ngāue, fou mo e moʻui, fou mo e ngāue. Taimi pē te ke kiʻi ʻosi ai e lātaki. Ko e ngāue, ngāue, ngāue mo kolo. Ko e ngāue ʻoku hā e lātaki ʻia. Ko mai ko ha mai. Ko e ngāue ʻoku hā e lātaki. Ka ʻoku ke seni, seni matua. ʻOku ke seni, seni matua. ʻOku ke wino, ʻoku ke seni matua. Ka ʻoku ke wino, ke whanaua, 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 whanaua. ʻAi ke mo tatau, ʻai ke mo feʻunga. ʻOua ʻe seni mamata, ʻe te ke nofo ko ia heni ʻo ke ke ake haka. Sei ia, ʻai ke mo tatau. ʻE vate. Toketā ʻoku ou ʻalu atu ʻi Tonga, ʻi Haʻapai, ʻalu ko e ʻalu ko e ngāue ʻoku ou ʻosi ʻi Tonga. ʻAlu ʻo retire, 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 retire. Tangi ko e retire ko ena ʻi ai. ʻOua, ʻoku ou ʻalu ʻo tau pē mo ko e motu. Ngā tātou ko e ki Tonga, ko e ʻosi ʻalu ko e ngāue. Ngāue mo. Ngāue ʻa e peka. Tau mai ki Tonga. Hai, ka ai au. Kau te ko ta sio. Ko ta, a si sio kai ko ia kau. A si kai ko kau, ko ia kai ia. Na, kare ko ta. Hei. A ka piki ho ʻio. Ko ia, ua ki si. A to tala me kai ko. Kai kau. Ka to ki te ni na kau, ko ki kundo ko. Ko ki wa kau ia, ka ne, ko ki si na ni na kau me kai. Mai ke pia hana ni au ia mai o. Ake mai o ko, ki te motu wa. Hai mata ia, a mata ke mo, kau ka. Kau ki to le tapo. Sio, sio. O. Ua ke mo. Fakasisi holo. Ia ka kula ka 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 la ia lo. Ni ana hoko ka ko. Te ke kupe lo ke ko e mata ka ma ko. Na mo e mai, pe ane tu tua, so le ta. Hei, ko au ko to ki ka ko pe ni, he ako ni, ko ke o si ino ko ki ne mo tua. Ki ne mo tua ko ka ma ki e lo, lo ko ko, lo ko ia, to ma ki e hua ta, ka lo ke lo ko pe. Na ko ko ino. Tāu. Au ki whakatau ki te ina kua. Ko uno ko tau ina kua. O si wata te wau ko ina.